Rubak el Dios, aki kldibel ngar tia el kebesengei el obengterir a rebetok el rubekul a beluu er a Belau, e mermang er kau e Chedam, e melatk er a belumam e kmal mo mereng a sulem. Ngar er ngii a moktek el kemam el rokui a remurt er ngii, e aki mereng a sulem el ki oldektak er kemam e mo oldars er a Mad er a Ngebuked el eko er kau. Kau ungil medengei el uasei ng ua ngerang a ringel a bo dosiseb er a uaikang. Di sel somam er ngii a uasei aki ousimang le ki obekau el Dios er kemam. Mo mekngeltengat er tia el seked a rebek el chad el chiloit a ikel bla er ngii e mlei. Bo lsebecham e Chedam el rongesii sel kemakau a mo meskemam el cheldecheduch el ngii a mo sebechel ki mo oeak ngii e mesa tia el belumam er a Belau. Aki oldanges er kau e uasei mo mekngeltengat er tirke el melatk el mei me mlo diak el sebechir. E mo mekngeltengat er tia el belumam er a Belau. E aki odersii el meskau e uasei kau ungil medengei el uasei kemam a chelebangel, e kau el Dios a mo mekroremam el kirel sel moktek, el kau el Dios a mo kudmeklii el kirel a klungiolel tia el belumam er a Belau. Kmal mesaul, mo mekngeltengat er a rokui el chad, e aki mo dars aika el ongtemam. El oba ngklem kau el Jesus Kristus, di ta el Dios el osobel er a rechad el mo er a rechad. Amen. Me a uchei er a bo domuchel e ak mo ngtil a ta er a kekerei el redil, me er tia e mo meskid a sols el ngii a mo nguu a chesmerel a program er kid er a kebesengei me a chelecha el taem ak mo ngtil a Miss Koyar Matul, me le mer tiang bo lenguu a chesimer a program el oba sols. Alii, me a ungil kebesengei el mei er kid el rokui, e ngak a ngklek a Koyar Matul, e ngak a mo mengesols. Me ak mochu. Odesuokl. Odesuokl e lechang. E mad me a soiang. Di meruul e di mlei. Ak di mle meleked e kemiu a mo meruul a mlid. Me kom mo mekelii e mesirii a demal a soiang, ak metuul mo mekaliang. Hmm. Kom kmal mesulang. Me a chelecha el taem e a di lungil besul e bo kungtil er a Ngirameketii el buchel Sadang el ber tiang el kora kuk bo nguu sei kid el uchelel a cheldecheduch er kid er chelecha el kebesengei. A le uaisei, kemam a rubekul Ngaraard, a chairman er kemam er a Ngirarois a diak lobengked er chelecha el kebesengei, me bo kumetechei er a Mad er a Ngebuked, me a Beches, me a rokui el rubak er a ikel klim merengd er a beluu er a Ngaraard, e ak meral welcome er kemiu a rokui el rubak me a remechas, me a rebek el chad el mlo sebechir el mei er chelecha el kebesengei. A beluu er a Belau a longelang. Te lmangel er a betok el tekoi. Te longelang el ng a klisichel a klechibelau er kid a soal el merael mo mechitechut. Te longelang el siukang er kid me ng dirrek el soal el merael mo mechitechut. E sel domes er a uchetemel a llach er a beluu er a Belau, e te mesterir a klisiich a rubekul Belau el chad a bai sel mo er a president. E tir a ngerechelir el ouchais er a rubekul aika el bek el beluu el tir a omtechei er tir er a kedmeklel me a omesodel a beluu er a Belau. Ng kora ngesonges sei kid el tekoi er chelecha el sils. Kede kora di sbadel me a lechub e kede kora di uasei ng mla mo merek me di debo desebedeterir. Kid a dirrek el lmangel a rengud le delengcheklir a rebek el chad a kmal mla mo kesekodel. E sel bo langel a rengrir a rebek el chad e ngerecheled kid a rubekul aika el beluu el mo mesaod er ngii el uaseng ngera me ke de lmangel a rengrir a rebek el chad er a rolel a delengchokl. Oi, PCST, me te melekoi el uaseng betok a udoud. Me ng sebechir el mesa a ududir a rechad er a government me ng ngilasech. Me ng mlo er ngii a refund, me ng mlo er ngii a di kel mer kid a uasei, me ng di mlo er a remekesai el chad, e a telmedolokl er a grassroots, e kede mekera e ngosuterir. Aike kid, aike el rengelir a rebek el chad el dorenges er chelechang, me sel dorael er aika el rokui el mechesang, e ng diak a ngodech el losaod, te di mesaod er a rengelel a delengcheklir a rebek el chad. Me kid a te dirrek el melekoi el uasei, se er a le temel tia el mlo merek el administration, e tirka te kora dirrek el milsaod er tia el PCST. Oi, kede milsaod er ngii, el kuk mle ngodech a omesodel er ngii, e ng di dimlak de pass er ngii. Tir a mlo pass er ngii, el di lechel a bebil er a ngar er a chelsel, el diak el sebecheklir a rechad er a Belau. Me ng a kel mer kid a uasei me kede di el lmangel, e di ngar er a blil a Berengur, me a blil a Kohi, e mesaod, e diak de bekiis, el chelecha el kesus e kede mekiisang. Mekiisang. Kede mekiisang el mei el mla olengit er a chad el dodengelii. Le kid a mla, Belau a diak el sebechel afford el mo oba a chad el mong el dirk mesuub. Diak el sebechel afford el oba a chad el mong el di omdasu er ngii, diak el omdasu er a rechad er a Belau el rokui. Me a lechub e ng di omdasu er a refiu el chad, e diak el omdasu er a rengelel a beluu er a Belau el rokui. Sei kid a uchul me kede ngar tiang, ng locha ta uldesued el bai ngak el omdasu el uaisei. Le ngak a omdasu er a delengcheklel a rengelekek er a track el uasei. Ak omdasu a ikel kim riruul el ungil el kim omes e ng diak lungil er chelecha el taem. Me a uchul me kede mo ouedikel e uasei kede mekerang e sumecheklii tiang. Te dirrek el melekoi el uasei, ngera kom mla obes er ngii me kom mochang? Ng diak, ng dimlak a ngera el kim obes er ngii. Aki bai omes a ikel obla meteruul el ungil, e bai omes a ikel bek el chad a kmo er kemam el uasei tia a lengelel a beluu er a Belau, a uchul me aki mo er tia el deruchall. Engdi a di le Tommy me a family er ngii a uasei ng kiram el mong, e diak a help er kid, e ng diak el sebechel el mong. Me chelecha el kesus e ak challenge er kid el rokui. Multiply. Ng di diak mosuub er ngike el chad er a Ngchesar el uasei, a plus a minus, ng oldak a lechub e ng mengoit. Oi, ng diak mongoit, ng kiriu el di oldak. Me ak kmal mo teloi er tirka el rubak er a Ngaraard, e oureng a sulir el bek el chad. Me a dorael, e bo er a diall ngike el rubak er a Imeliik, a chais a merael. Chais a merael. Me ak kmal di mo omtechei er a rubekul a Chol, a rubekul a Chol, me a rubekul a Ngkeklau, me a rubekul a Ngebuked, me a rubekul a Ulimang, me a Chelab, e kmal oureng a suliu el rokui el mo sebechiu el mei er chelecha el kebesengei. E dorael, e dorael, e douchais er a ungil chais. Le ng diak de meruul a sei a candidate er kid a ulsemuul el sebechel el mo er aika el deruchall. Me kom kmal mesaul er a techall, e a Rubak el Dios a lomekngeltengat er kid. Me er a taem e ak mo nguu a techall, e, e mo er tir a Aloysius Alonso. Me ngii a kuk mei er tia, a kumdasu e sel lemei. A rechad el medengelii, a rechad el mesang, e me di kuk ua sengkang, ng kuk ngar er a sebechel el mo smoke, ouchais el mer kid er chelecha el kesus. Ak kmal di ousus er tirka el rubak el ngar tiang, me a rechad el rokui el ngar tiang. E ngak a, ak dengchokl er sei e ng mengedecheduch a Ngirameketii, ak melebedebek aika el tekingel. Ak dirrek el ta er a merael el mengerem er a chelebuul. Me a lechub me ak dirrek el oureng a sulel a Madrangebuked el mlo sebechel el meskak a techall me ak mei er tiang. Ngak a me kuk mei er tiang e kumes er tia el blil a bulis. Ngak a mle bulis el 35 years. Aike el rokui el administration er a Madrangebuked, a kuureor er a blil a bulis. A kumerang el kmo tirke el bulis el oungerachel a ureor, tirke el chiefs, tirke el kmal medengei a urerir. Ng di sel bo er ngii a klou el nglemuu, e ng kirel a kabelment me a klou el amt el mong, e smecheklii, e oker, kmo se ng ngera uchul me ng uaisei. Ng chad el orrenges a sebechel el mo smecheklii a tekoi. Ng diak el sebeched el di melemolem el di uaisei. A kumerang el kmo uasei, el chelecha el bla bo el klou a nglemuu, kede orrenges er a beluu, me a rasio, me a news, el uasei ng kmal kora ngar ngii a klou el nglemuu er a blil a bulis. E sei kid a chad er a beluu a mo diak a klaumerang er tir er kid. Me ng kired el mong a kuk, te mengeteklel a kabelment, e mo dengchokl, e remenges aike el lengelir tirke el ngar er a blil a bulis. Alta ng sebechel el mekedmokl el okiu a ungil cheldecheduch. Ak di mo dulii a ta el example er a kuk kulungerachel er sel blil a kelebus, e kmal mle betok a rebulis, a rekelebus el chemiis. Me a Madrangebuked er sel taem a president. Ng di mle melemalt el mei a oker el uasei, ngera me kmal klou a chiis er a rekelebus. Me ak silbedii, uasei me delelii a fence, el lmuut el oisisii er tia el fence. Me ng rirenges, ng eru el klebesei er a uriul e me Ngirameketii el mle Minister of Finance, debechelii a ureor. Me sei kid e ng kuk mlo kora ngesonges a chiis er a rekelebus. E ngak a dirrek el kmal oumera ikel tekoi el uasei, a chad a kede ngebuu e chebuul. Me ng kired el mesa a chad el sebechel el rongesid. E me aike el mo delenged er a rechad er a beluu, e kudmeklii. Ng diak el sebeched el di merael er uchei el uasei tia ungil er kemiu, me di dengar tia kid el omerael. Ng kired el mo chelellakl e rongesterir tirke kid el kuk ngar er ngii a mo delengir me a rechad er a beluu. E kumerang el kmo uasei tia el uchul me ng mlo uaisei, a lengelir a rechad er a beluu me a lechub e kede mermang er tiang. Me ng di mle ikakid e a sebechek el kmung e kom sulang e tia el techall a sebechek el me mengedecheduch. E dolemolem el ua ikel lolekoi Ngirameketii el kmo uasei kede mo multiply. Multiply me ngak a dirrek el kmal meringel el oureor er tirke el kuk kudengei er tir me tirke el kim kaudengei el oldubech er a candidate. Kom kmal mesulang. Me a chelecha el taem e a ngak el ngar tia el kubang, di bo knguu a techall e bo kungtir a Rechetaoch George Rechucher. Klou er tia e bo lebeskid a kuk sel dirrek el osengel er a beluu er a Belau er a chelecha el sils. Me a ungil kebesengei el mer kid el rokui. Reklai, kudengei a ngklem e bo ltibek el orrenges e kumes e kmal betok a ngar er a bab el chad. Betok el kora kmal chetengakl me a remeklou el mechas el obengked er a kesus. Ngak a chad er a siobai. Di klteketek el obengkel a Reklai el ngar er a bai Melekeok. E ak mla subii el uasei a meduch el merreder er a beluu, tirke el uasei te leadership, a chad el meduch el orrenges. Ak melekoi el se er a ktuobed er a skuul e ng mle 1980. E ng ngar er ngii a sechelik el ngar tia er a kesus el obengked, ngklel a Henry Yuri. Aki mla er a beluu er a California. E se er a kim ngar er ngii, ng mla er ngii sel uaseng sales tax, ak mle se er a betok er kid a medengelii tia el sales tax. Se kid el taem e ng kmeed mo ua tia el PGST, ng di ng diak el sal mo ua PGST. Di tia el sales tax, e se kid el taem er a 1980, ng mle 4.75%. Er a chelecha el taem, ng mla me mong a, komeng, ng mla me mong a 40 el rak. E ngii a 7.25%. 40 el rak e ng ua el ngilasech er a 2.5%. Ak melekoi el uaisei e le ng osengek er a beluu e ng ua el dirk losaod er tia el PGST, tia kid el sal kmal klou el rate el bla lebeskid er tia el government. Ng diak el bek el chad a sebechir el otekur tia el 10%. Te kmal di mekesai, ngak a locha ta er tir. Diak complain, ak di, ak a chad er a siobai, me ng dirrek el di melemolem. Ng di kmedengei el uasei te betok el bebil er ngak a diak el sebechir. Te dirrek el kmal mla mo ta er a becherir. Me ng te dilu el uasei tia el PGST a ungil mo er a government e ungil er a siobai. Se er a kiuii ak mle sebechek el kmo uasei, sebechel uaisei. Ng di dirrek el milsa el uasei tia el PGST a oungasech a cheral a klalo. Oungasech el kmal imis el kmal mo ngar er a bab. Ak mengedecheduch er a Melekeok er se kid el taem el mesubed er tir el uasei tia el, aika el cheral a klalo a ngar tiang e mo uasei. Kmal ungil a derutel el mesa tia el llach el mo ungil. Er a chelecha el taem a kumes a siobai a mla mo, mla manget el mei er eou. Ng mo diak a kmal udoud el sebechir a rechad el mengoit er aika el siobai. Ng mo diak el sebechir el mechar aike el sorir. Te kmal di omechar aike el ousbech. Sel weekend e domes er a rael e ng ua el sal kmal diak a rechad el omekall el kuk omibais er a rael, e ng mla mo meringel a cheluch, e tia el tax a dirk mla mo secheklii tia kid el cheral a cheluch er kid. Sel lebo er a chelebacheb me ng osisiu. Ng mo diak history er a rechad el barbecue, kora celebrate a tanchobi er a rengelekir. Kumdasu a rechad el ng mo medakt el mengoit a ududir. Te kmal mesisiich el orreked. Te simbai el ua sel bo er ngii a bkais el mrungel, e lak a ududir el kudmokl a ngerchelir. Kid a kmal ungil medengei el ua se, sel lak a ududir a rechad, e a siobai a mekngit el merael, e a amt a diak el sebechel el collect a ikel ousbech. A rechad a mla lus a ikel zero er a chelsel a chibengir. Te di omes a ikel one, e ng mo diak a ikel betok el zero el okiu el llel. Kele ungil a, ak kora di suggest, me a rengesiid el ua se kele ungil a longanget a, longengetii tia el rate el mo half. Me bo lsebeched el tekib el outliil. E mo, me a lechub e lengubet a ikel PGST er a ikel kmal klou a ultutelel, ua dengki, me a kall, a ralm. El ngosuterir a rechad, mo sebechel el tekib el obochob a ikel zero er a ikel dalal el ngar er a chelsel a chibengir. Kid el chad er Belau, kid a tengal a Belau. E se bo mesisiich a rechad er a beluu, me tia el Belau mo mesisiich. A rechad a mo ungil a rengrir, a siobai a mo ungil merael, e a amt a mo ikel ousbech. Me kede omeklatk er a government el ua se me lak mlive a lifestyle el ngerakl er a ikel sebeched. Ng di mle kid a soak el melekoi er chelecha el kesus, e kom kmal mesaul el meskak a techellek el melekoi. Kede kora bo kmal kede er a ulebongel, me a di kluut el ongtir a techall e bo kuk tir a rebo er a idung. Me le ber tiei, el kuk bo lebeskid a osenged er a beluu er a chelecha el sils. Ungil kebesengei. Sel kumes er a tia el llechukl er a katud e ng kired el osiik er a chad el bo dedak e kudmeklii a klukuk er kid. A ungil er Belau a kesai a rechad er ngii e kede kaudengei el rokui. Me a lsekum kede osiik er a rechad e a ta er a kot el debesechii a Tommy Remengesau. E ngak a mle soak el mer tiang el dirrek el ngeru el tekoi a bla bo ksiseb er ngii. Ak mla mo chuodel e mla mo rubak. A diak a lecha techetuchelduiu e ng di rubak. Me sel kumes er a kabelment el de kiei er a chelsel e ng ulechib a medal er a rubekul Belau, lulechib a medal er a retirees. Dirkak a ta el mrengesterir el mesaod er a rubekul Belau, dirkak a ta el mrengesterir el mesaod er a retirees. Di sel lebo er chelecha el rak el kuk bechedek a iusing er a ua se ng techa bo nguu a obis, e ngii a medal a ngklir a retirees me a rubekul Belau. A cheldecheduch el merael er a kabelment er kid er chelecha el sils a ngak a smau er a cheldecheduch el teloi er ngii a rubekul Belau. Me ak mle blechoel el omkuk oltoich er a ngerek el ua se ngera me kede melai er a rubekul Belau, ngera me kede. Ng di sel bo kumetutk er a uchetemel a llechul Belau e ng teblo el mesisiich el llach el kirel el dmak el merael. E tia el klou el amt el llechukl el amt a diak el temellii a underlying principle sel uchetemel a llechul a klechibelau er kid. Me ng soak el osiik er a chad el lebong e ng rodemii tia kid el llechukl el ngar tiang. Ngak a oumera el ua se a Tommy a sebechel, e soal, e ungil a personality er ngii el chad. El chelecha el taem el a lsekum ke retiree, e sel uchul tilobed el okedei el rak er a mla me mong a subedau el ua se, sel bom retire, e ke mo mesuk er a okolem el basent er a ududem. E a uriul er a klengar er kau el medeb, e a bechim a sebechel nguu a sel ududem el mo er sel kuk lubengelel a klengar er ngii. E dirrek el lsekum ng ngar er ngii a rengelekem el mle soam el ngmai a bebil er aika el retirement er kau el odars, e ke ngosengesii a lluich el basent er sel chiik er kau, e a kudmeklii me sel omorael er kau me a mechas er kau me a lechub e ng kau me a rubak er kau, e a ngelekem a dirrek el ngar er ngii a sesei el udoud el bo losuk er ngii el mera, aike el rokui a mla remiid. El chelecha el sils e ng diak a chad el mesaod er a uasei ng mla mo meringel a cheral a klalo, ng mla mo meringel a delengchokl, meringel a cheral a dengki, meringel a klengar er kid, e dirkak a ongesechii a ududir a retirees er a chimo el sens. Me ngak a oumera el uasei ng diak el kirel el mechoit a remilengiis er a chido. A uchul me kede beluu, e ungil a rengud el ngar er tia el chelecha el sils, a rubekul Belau me a remechuodel el chad er Belau. Kede medengelii a President Remengesau el blechoel el dulii a chimo el tekoi el di kumelekl er ngii er a bek el sils. Mengebur er a kabelment e olengeseu er a rechad. Sei a tumetmengir er chelecha el sils el uasei ngka a di milengebur er tia el kabelment. Ng dimlak a ta er kemam el omondai. Le ng ulekum kom recall e sel lebo er ngii a ta er a elebesul a dengkibu me a PPUC. Ng di ngar er a mederir a rubekul Belau me a rechad er a Belau el rokui a se, "The buck stops here." A kumdasu e sei kid a demis er ngii. Fortunately, ng dirk kekerei a rechad e mesisiich a bedengel. Me aki mlo dmak e olengit er ngii el uasei kau ng diak mem lmuut el smiik er a rolel e de kaingeseu el rullii a klengar er a rechad er a Belau el mo ungil klengar. Ng kiei kid el dengchokl er sei. Me a kulengit er kid el rokui me ng diak di multiple. Kede merael el mengususeu er a rechad er a Belau me a resechelid me a rebebil er kid. Le klukuk er kid a kirel el ta rengud e mengetmokl er ngii el rokui. Sel kot el kumerang el uaseng chimo el tekoi el mla remiid er a osengel a kabelment er kid a tabesul omeruul el mo er a desta me a desta el chad. Ng diak el sebeched el ngar er ngii a omesuub el kim rirellii a chad er a kabelment el oureor er chelecha el sils a ngilasech a ududir, a retirees a dimlak lengasech a chimo el sens er tir. Kede mla mo medengei el rokui el uaseng 74 el basent er a rechad er a Belau a mlo melai a retirement. Why? Te mesuk er a ngar er eou er a 15 el telael er a ta el rak. Se kired el understand er ngii el chimo el beluu. Kid a chebuul beluu. Me ng diak el sebeched el kakiakl, ng kired el a de ta el bekall e ng ungil a de eru el bekall e kede resource. Me ng diak kusiik er a almighty, a kusiik er a alternate. E a kumdasu a the best alternate a Tommy Remengesau Junior. Kom kmal mesulang el rokui. Me a ungil kebesengei el mo er a rebek el chad. Diak el sus a mo er a bek el rubak el Reklai Raphael Bao Ngirmang me a Dirraudus el ngar tia el obengked. Rokui el kol el rubak er a bek el beluu er a Belau me a remeklou el mechas el teloi er kid er chelecha el kebesengei. A rokui el tekoi a mla mengedecheduch e mesaod, a kumdasu e mla mo bleketakl el mer kid el uaseng ngera uchul me kede kldibel er tiang. Kede kldibel e ng a rebeluu a mla mo ulemangel a rengrir me a mla mo meringel a delengchokl. Ng dikea el mesiou a rengalek. Kid a redil el hutsul el chad er a Belau, grassroots. A medengelii a ringelel a klechad er chelecha el taem. Ua ikel mla medung. Meringel a cheral a klalo er a stoang, cheral a kall, meringel a cheral a cheluch, meringel a cheral a dengki, meringel a cheral a ralm, rokui el tekoi el di meringel a cheral. E kid a dikea el sebeched el otoir. Me a ringelel a delengchokl, me a siungel a klengar er kid, me a rengeleked, er a bek el sils a dikea el mo dekedeb. A chad el ulengit er ngak el uasei bo msiokai er ngii. A kumdasu e Ngirturong e ng diak lousbech a introduction. Kid a rechad er Belau a di medengelii ngka el chad. Di medengelii er a klemengetel a taem el osiou er kid el okiu a kabelment er a betok el meklou el ngerachel el bla lengar er ngii. Ngka el Maderangebuked a di ua er a betok el mekekerei el chad er Belau el mlo osiik a techall er a skuul er a ikrel Belau er a dirrek el kekerei el chad. E se er a lebo er a skuul e ng di mle ngii el tang. E se er a bo leberek er a skuul me lluut el mei er Belau, e a lemei e ng oba Dirratublai. Ng kau uchul me kede, kid a re grassroots, kid a di hutsul a chad er Belau. A uchul me ng soad el olengit er ngii me bo lolengeseu er kid er aika el chelbengeled. Mle kemanget el taem el oureor er a kabelment er sel kot el return er a skuul mei, e ngka kid a bo loureor er a kabelment. Mla chedal a Olbiil er a Kelulau, mla a vice president, mla minister, e mla president el ngii a kot el kemanget el taem el president er a beluu er Belau. Ng kau uchul me kede soad el olengit er ngii me ng mo olengeseu er kid er aika el ngelsengesed me a chelbuled. Ngkang a diak a chelsengul chad, diak lousiobai, diak a betok el kloklel el mechesang el mengedmokl. Ng kuk tirruul el mesiou er a rechad el okiu a kabelment. Kede medengei el uasei a effective leader a kirel team player. Kirel obengterir a rechad el oureor. Sebechel el teloi er a rubekul Belau, sebechel el teloi er a rechad er a Olbiil er a Kelulau, sebechel el teloi er a rechad el oureor er a kabelment, e meruul aike el rokui el ngerachelel a kabelment el olengeseu er a rechad er a bek el sils. Ngka a dirrek el mal oumerang er a tekoi el respect, omengull, omelengmes. Kid a chad er Belau a ikei a meklou a ultutelel el tekoi el kired el di olisechakl er a rengeleked er a bek el taem. Sebechel el ungil el orrenges, orrenges er a rechad me aike el uldesuir, e mochu el tobed a uldesuel. Dirrek el kede medengelii a urerel er a tekoi er a omengereomel. Tekoi er a omengereomel er a daob me a beluu. E kid a chimo el beluu el mla soiseb er tia el meringel klengar. Ng soak el el mo oiuii a ongit. Tia ongit er a rebeluu. Ng ongtid a re grassroots el chad er a Belau el ngar er a Ngcheangel el mo lmuut er a Southwest Island, me a ikrel a Belau. Me tia mlo uasei. Kemam el beldukl a ngklam me a saing er kemam er eou el chad er a Belau me a rengelekam. Ak kmal obang a eou el reng e olengit er a Madrengebuked Tommy Esang Remengesau Junior, me le kengei el lmuut el mo omtechei er kid a re di hutsu, grassroots, el chad er a Belau, el mo er a obis er a president er chelecha el merael mei el sengkio. Kede oumera el kmo ng obengked el melechesuar a ringelel a singungel a delengchokl, me a ngesecheklel a cheral a klalo er a stoang, me a kall, me a dirrek el cheral a cheluch, me a dengki, me a ralm, a diak el sebeched el, diak el sebechel a kerkerenged, me a urered el odekedek e kudmokl. Kid a re di hutsu el grassroots el chad er a Belau a ungil medengelii a temel a Tommy er a lengar er a obis er a president, e kede mle mimokl el dmu er ngii a soad e ng orrenges. Me a kabelment a mera el mle ungil el mesiou er a rechad er a Belau. Kede mle selbechakl, me ngera me ng diak a deluut el mo soiseb er a chelsel a selbechakl el omesiou. Le ng obengked el oba kerekikl el reng me a experience er a ungil el omesiou. Sei kid a sel babier el mle kldmokl, e te uleba el babier er kid, babier er kid a re grassroots el ngar tiang el ongtid el mo er a Madrengebuked. Me le bo lsebechel el mo answer a ikeikid el ngelsengesed me a delengchekled er a bek el sils. Me a uchei er a bo kuodongii a Madrengebuked el mo meskid a klemechel me a uldesuel el kirel a mla medul tekoi, e dirrek el bo lsebeched el olengit er ngii me bo lebeskid a henzi er ngii, bo lebeskid a henzi er ngii el kirel tia el ongtid a grassroots el chad er a beluu er a Belau el mo er ngii. El altae e dongtir el mer tiei, me bo lebeskid a cheldechedechal me a henzi er ngii el kirel tia el ongtid. Me a ng ultuil er aika el mla medung el cheldecheduch me a ongterir me a uldesuir a rechad er a Belau el oeak sel petition el kmal betok a remla saing er ngii. Me a ongit el mer kid er a bek el sils er aika el mla mo merek el betok el buil. E ngak el Tommy Esang Remengesau Junior a kongei er kemiu a grassroots el mo kohosia er kemiu er a 2024 er a elecha el merael mei el sengkio. Reklai. Mera el kmal ungil kebesengei el mer kau me tirka el rubekul Belau el mla me e olmengid er tia el grassroots launching er chelecha el ora kiru el kebesengei er chelecha el sils. Ak medengei el uase kom oba omengull e ngar tiang, me ak kmal olengit er kid me de besterir a klou el klou a Rubak. Dirrek el ngar tiang a Senate President me a Vice Speaker er a House, di ng soak el ouchais er kid el uase ng diak el sal ouedikel a rengmiu le tirka el teluchul a dui er a Senate President a ta er a ngar er a bedechal er a Ngermetengel, ngak a rubak er ngii. Me a Lucio a rubak er a Ngardmau e ngar tiang, me aika kid a bai meklou a ultutelel er a rechad er a Olbiil. Kom meral mesaul el me join er kemam. Ulekum ngar tiang a Madrengebuked el late el papa er kemam el Thomas O. Remengesau. Ng locha advice er ngak el uase, "Rengalek, ke di bong e mdu ikel tekoi el ngar sel chelitakl e ng ungiang." Uase a klengar a ngar er a chimomiu. Ng dedesii a rael el bo doiak ngii, me a klukuk bo lemededaes e bo lungil er kid el rokui. Alii, ng kuk di soak el lmuut el smodii sei, le ng mla er ngii a ongdibel er a beluu er a Ngaraard, e a rebek el chad a kmu er ngii el uase sel bo mongedecheduch e mada el sebechel e di le kedeb. Me ng kora tia mle klechedaol er a rechad er a Beliliou el mei. Me ak kmal di mlo dechor el uase, "Ng bai ungil me kom mermang, kede mermang me kede kesoes, bai doilil, milil, milil, melamet a rengud er tia el silsed. Osioled a di mo tang, dokiei a reng er kid, bai doilil, milil, milil, melamet a rengud." Se kid a mle speech er ngii e mo merek. Dirrek el kumereng, se a rengul beluu a mla metii a ta er a uet el mei el uase ak kora tilobed el mo er a ikrel Belau el mlo skuul. El di mle ngak el tang e ak mei e ak kora di er a tubla el tekil er ngak. Me ak di mo dolir el uase, smul. Ngar er ngii a plus one er sel ta el ochur er kau. Aki mei el terung, aki ulubat a olechoi. E chelecha el sils ak kmal ungil a renguk el dirrek el ouchais er kemiu a delak me kemiu el bebil er ngak me a rubekuk. Ngelekam er a Mayumi a kuk mla tobed a skuul e mle er a Elizabeth. El tilobed el mo oldingel tang e a lemei ng te terung and a half. E ng 4 months el diol, di me telkib el ngar er a uriul er ngak er a debil er a tela el buil. Ak kmal kora ungil a renguk el ngar er tia, kom kmal mo oba klou el reng. E ak kot e ak kmal mereng a sulir a rubekul Ngaraard. Tirke el sechelik el ngar er a Ruau, ngar er a Ruau. A rubak er a Ngebuked. Me te ngar tia el mengelim er ngak, tirke el rubak er a Chol, me a Ngirameketii a ngar tiang. Ke kid a Ngirarois el mlo diak el ngar tiang, di rubak er a Chelab me te ngar tiang. Me a Beches, me a ngar tiang, me a rubak er a Ulimang, me a dirrek el Koil, me a rubak er a Ngkeklau a ngar tiang, me aika el klimerreng a kmal ngar tiang el obengkek me ak kmal mereng a sulir. De besterir a klou el klot, please. Osisiu el taem e ng mera el ungil a renguk el ouchais er kid el uase tirke el sechelid el ngar er a bedechar er a kuk rubekul a Ngermetengel a ngar tiang. E mlo diak a di el tir a mei, a kmal mesa Ngirturong el ngar tiang, me a Ngirutelchii, me a Ngiraklang, rubekul a Ngeremlengui el ngar tiang, me ak kmal olengit me de besterir a klou el klot. Dirrek tirke el sechelik er a klou el beluu er a Medorm, er a Imeliik a ngar tiang, tirke el, kid a Uchel, me a ngar tiang, me a Uchermelek el obekuk, me a Krekrii, a Isamrael el ngar sei, tirke el bebil er a rubak el kmal ngar tiang, ak kmal mereng a sulir, e te obengkel a Rengulbai e ngar tiang, tirke el rubak er a Imeliik, e ua le kora dirrek el ngosukid er tia el sils er kid er chelecha el kebesengei. De besterir a klou el klot. And then, ngak a diak er a Ngerchelong. Engdi ak bikel a Ngerchelong, ak ngelekel a Ngerchelong, a ta er a bai a lengar tia Uong, me a Tet, me tirke el rokui el rubekul aika el renged er a Ngerchelong a mlo sebechir el mei, e olmengak. E te medengei el uasei a kubal se tir a meluked. E medengei el uasei a lskel a odoi me a ngii di el ngeraklel, sebechir el ngosukak e tirka a mla kot el mo er a daob. Me de besterir a kot el klou el klot er tirka el rubekul a Ngerchelong. Ak dirrek el kmal ungil a renguk el ouchais er kid el uasei a Beouch me a rubekul a Ngardmau a ngar tiang. Ngka el Remengesau a lulemekeroul er ngii a Imrur el rubak er a Ngardmau, rubak er a Ked. Me ng diak el sebechel a ngii di el ngera el bo dosiseb er ngii, e lak a tekoi er a cheldechuul el mo soiseb er a chelsel. E de besterir a kmal klou el klot. Te dirrek el, of course, e ng kmal ungil a renguk el ngar tiang e ouchais er kid el uasei a kumes a rebetok el delak er aika kid el beluu el bla kumas, e mlo sebechir el ngar tiang, e olmengak me kom mera el mesaul a redelad er a bek el renged el uldimukl er a redelak er a Beliliou el ngar tiang. Di ng kora mlo meringel a daob me ng mlo diak el sebechel a bilas el oteketerir tirke el ngar er a beluu el mei, e ng di te kmal mesaul me a kulengit e de besterir a rokui a kmal klou el klot. Last but not least, e te uasei the way to a man's heart is through his stomach. Ng diak el sebechel a dirrek el tublai el ngar tiang, tirke el delak er a Ngerusar, kid a mo dengesang el ngar sel, tirke el milengelim er ngii el mei, me kulengit me de besterir a klou el klot. Kmal mesaul. Ak mla otii sel iusel tia el kebesengei el uaseng kede mekerang er a uriul er chelecha el mong. E a sel a mle somiu el kmal mo meketeklii el mer kid a uasei, yes, a ureor a omuchel er chelecha el kebesengei. Ak accept er a grassroots candidacy er kid el mong. Aike el tekoi el bla derrenges a kmal kora ungil a renguk el share el otidiu el obengkemiu el share el uaseng kora mle mekekedeb a cheldechedechir, ng di te di hit er a point er aike el ngar er a rengud el bek el chad. Me ng aika el mla mo merek el buil e ak dirrek el omtab er a ta er a tekoi el mla medung er tiang e ak dirrek el mla rongesii el uasei kid a grassroots a united. Me ak uasei, rebuik me a lechub ak nguu el melekoi el uasei ngera sel unite er kid me kom uasei kede united. Uasei kede united er a chelebuled. Kede bo er ker me a de bo er ker, e diak a chad el sebechel el uasei ngak a diak ngar er a chelsel tia el union er kede ngar er a chelsel. A kumdasu a ikel tekoi el lulekoi, a te millekoi, ng di ika kid a ngar er a rengud el bek el chad. El osiik a cheldechulel, e ng mo ungil a klukuk er kid. Me ng diak bo kumasech a komakai el moktek me a lechub e ngera, kede mo mengedmokl er a ikel mla chebats. A di soak el assure er kid e mo klou a rengmiu el kirel. A uasei a ringelel a delengchokl er a beluu er a Belau a de mla mesang e melechesuar e feel er ngii el obengterir a rebek el chad. Me ngak a bai olengit er kid el uasei ng diak el dongiil el mo kemanget el taem e dongedmokl aikang. As a candidate, ak dirrek el obengkemiu el uasei a lengar er ngii a sebechel el mekedmokl er a klukuk e derellii. Lak de sal mengiil el mo er a ikrel a sengkio. Me me derellii er chelechang. Le ng betok er kid a mla tuchul bakl. E a lak de mereched el me euas e kede resource. Ke kid a, e ke tekingel a Mister Rechetau George, kmal honest, kede kmal appreciate er ngii. Sebechel el uasei tia di ungil er kemam e merekong a siobai. Ng di ng diak el uaisei. Ng dirrek el melechesuar a ringel er a okiak. El kid a ngar tiang a okiak. Me ng if something can be done tomorrow, kede support a ikel rokui. E dirrek el ngar er ngii a ikel kirel el mo kudmekill er a ikrel chelecha el rak, me aika el merael el mei el rak el kirir a rengeleked, aike kid a dirrek el kired el mo dmak e kudmokl. Le Belau a diak di el chelechang. A Belau a klukuk, a Belau a ngiaos, a Belau a next year, a Belau a next generations er a Palauans el merael el mei. Sel bla el delil tekoi el a di soak el mo sebechii, a uase ngak a meduch el orrenges. A uchul me a ngklek a rongesau, Remengesau, Remengesau. E sei a kot el klou a ultutelel. I am not a specialist. Me a diak a chad el di meduch a rokui. Kede ousbech er a rebek el chad el oltirakl a ikel principles er a three Cs. Ngera ikel kldei el Cs? A kot el C a commitment. Kirel ta moktek er kid el uase tia kid a bo doruul er ngii. Ngera ongeru el C? Ng communication. Kired el cheldecheduch e mo kaukerreu er a delongeled. Loia sel siukang er kid el uase ng diak el sebechel a Ibedul me a Reklai el di mo dechor e uase tia kid er buik. Me ng mera el omengelulau er a kelulul Belau, me sel loliuekl el bo er a Reklai e bo ledechor, e ng odecheduch a rokui el beluu a obengkel e kede mo medengelii sel moktek. Sei kid el communication a klou a ultutelel. E sel ongedei el C, sei sel collaboration. Kede mo dmak el bek el chad e ikemuu e olengii tia el chellungel. Me ng mo beot er kid el rokui. Dilii a rebechor a idung me ak di dirrek el di kmu smisichii el mer kid. A rengul a kabelment a diak el kirel di biusech, me a lechub e ng kerekikl, me a lechub e ng chedechuul. Ng di ungil a leblai el sengid e ng mesuterir a rechad er Belau el rokir. Diak el belkul a uase ng kired el mesiou er a kabelment el mo diak a kora blser er tiei me tiei a rechad el ongebuu. No. Blsii Belau e mkekedir er a klukuk, e di lak lemad a rechad er Belau er chelecha el sils. Sei a philosophy er kid. Me ng aika el merael me el buil, e ak mo olengit a ngeso er kemiu el de sit down e kaingeseu er a uldasu er a ikel mo er a platform er kid. Le ng diak el soad el mechei e ta me a ta me a ta el issue el kired a rechad er Belau, el lak a ungil el omesodel el uase me a debong e ngera kede mo kudmokl el kirel aikei. E kirel ngar er ngii a mekedmokl. Mla medung, PUC, Social Security, pension plan, blil a bulis, education, justice, me a old age, me a youth. Aikei kid a betok, e aikei kid ng go on and on. Di aikei kid a kirel mo mechederodel er a platform er kid, e ng mo er ngii a ungil strategy me a lechub e ng plan of action er kid el uase kede mo mekerang. Me ak di sebechek el kimer el eko er kemiu el uase ngak a sebechek el dengchokl, ngak me a rubekul Belau, me a rechad er a Olbiil er a Kelulau, me a re state government officials. E aki cheldecheduch el oba sel leadership e mo el mo terkeklii a ta el tekoi, e sei kid a kumerang el uase ng sebeched el metik er ngii el mo kirir a rechad er Belau. A ulebongel el point el soak el mo smisichii a dirrek el bla el touch er ngii, ng di sei a klou a ultutelel el kumes er ngii. Constitution er a beluu er a Belau me aika el state government a kmal mengeteklii el uase a tekoi er a democracy a ngar er ngii a ngerchelel me a omerolel, ng di kede melutk er a rechad el elected leaders el tir a kuk mo rurt er ngii. Ng di osisiu el taem e ng national me a state constitution a uase ng uldelidel el llach a siukang er kid a kirel melemolem el dirrek el merael el oltirakl er sel siungel a delengcheklel me a beluu el dirrek el mo ungil. Me kid a ua el ngar er ngii a ika kid el teblo el tekoi el merael el kirel el merael side by side. Diak a mesisiich er a chimong, me a diak el kirel ngar er ngii a mechitechut er a chimong. Te kaketkakl e merael el bedul uchei el kirir a rechad er Belau. E sei kid el reng er a klechibelau a kirel mo reng er a kabelment. Kede mesaod a mondai er a dui, yes, aike diak el ngii a mera el soad el part er a siukang er kid. Di sel chiuesel a ungil siukang er kid, sel dekaukerreu. Kosebelii a family er kau. Kosebelii a chedam. Kosebelii a kleblillem. Kosebelii a beluu. Ng extended family system. Sei kid a klukii a ulel a chiuesel a siukang er kid. El kirel mo chiuesel a policy me a omeruul el llach er a kabelment. Diak mechitii a chad me lecheloit er a bdelulechang e a chert a bla lorael. Me a lechub e lecheloit er a skojo, a skoki a bla lorael. Kired el make sure a techall me a opportunity a for all Palauans. Sei kid. Ak di nguu a cheldecheduch el mei, e mera el mereng a suliu el rokui. Again, e tiang a diak el di le tia kid e last. Ak belbedebek el uasei a chelecha el bla bo el official a declaration er kid, e a ker a mo betok el merael mei. A uldasu a mo betok el merael mei. A ureor a mo betok el oberaod el dechelbangel. Sel kuk ureor er a tekoi er a campaign, a kuiak el chelecha el taem e uasei, please help me so that I can help you. Kede mo multiply. Me kid el ngar tiang, a mo times er a rebechid, times er a rengeleked, times er a rungismeched, times er a relatives er kid, e kid a mera el multiply el reach er sei kid el number, el kid a sebeched el uasei tia kid a numbers er a grassroots. Kede multiply er a grassroots. Me a Rubak a bo lomekngeltengat er kid el rokui. E kom mera el mesaul er a klou el reng, e a tekoi a mla mei er ngak el uasei kid a mle lengelakl er a capacity er a chelsel tia el blai el crowd me ng, le ngar er ngii a ulengesonges a ngar er tir, please e mousubes. Di el uasei mo diak el kngtik, kngtil a di er a tublai me ng ngerechelel el mo make up er aike kid. Aike el rokui el mo er ngii er chelecha el mong, please call her and call me. E de kaingeseu el bek el chad. A Rubak a lomekngeltengat er kid el rokui. Thank you. Together, we can make tomorrow better. A bo dak, e de rullii a klukuk er kid el mo ungil. Kom kmal mesaul. Ka bo de toluluuch el bek el chad. Rubak el Dios, el olab a rokui el klisiich el omebelel a eanged me a chutem. Aki kldibel el ngar tia el obengterir a remengeteling er Belau, ngar er ngii a Reklai me a rebek el rubekul Belau, a remechesil Belau, Rubak. Ng ngar er a menges a ikel tekoi el mla medung e mla omes a chaidireng. E tekingem a dilu el uasei, ka diak momes er a ikrel a chad, ka omes er a chelsel. Ng diak molilt el ua chad a lolilt, le rengul a chad a omodengelii. Kemam a rechad er Belau, Rubak, a omes er a klengar er a chad el lulebekemam er a kemektel a taem. E sel ki bo msiseb er a bab el chelebuul, e aki lotkii, e olengit er kau el uasei, ngosukemam el lmuut el nguu el osisebii. Le kau el Dios a merreder. A rechad a ousbech a ikel ngar er ngii er tir me a lechub e te ousbech a klisichir. Ng di kemam a ousbech er kau, le ke Dios er kemam. Mo mekngeltengat er tia el seked, e mo mecheliu a rebek el chad el mlei, e ki mo rael, e le aki mobes el uasei tia el ureor a ousbech er a ta me a ta er kemam. Me a ikel bo ki mo ruul el mo ngosuir a beluu er Belau a dirrek el mo klungiaol el mo er a remechebuul me a rengelekir, me a rengelekir a rengelekir. Me aki kmal mer kau, e uasei kmal mesulang el ngoi kemam el mei er a menges aikang, me aki mo rael e bo lsebecham el ngosuterir tirke el dimlak lemei. E bo lsebecham el mo ta er kemam, e kim kaiuerekedim, e kim ngesuir a beluu er Belau el lmuut el nguu ngike el mera el omekerreu el nguu el loia er a deruchall, e Rubak. Kmal mesaul, aki mereng a sulem. Kom mekngeltengat er a rokui el chad el lorael el mo er mei. Osebechakl er tir el omerolir, lak el metemall me a lechub e le temelleterir a rechad. E bo lsebecham el safe el mo kairirei, el ungil a berurusam, e ki mo muchel er a ureram er a klukuk. Kmal mesaul, aika a ongtimam el ngar er a ngklem, kau el di ngar er a Chedaol Osobelam, el Jesus Kristus, er a cherechar el mo cherechar. Amen.